Warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu 'alad dini kullih, wa kafa billahi syahida. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, wa asyhadu anna sayyidana wa nabiyana Muhammadan abduhu wa rasuluh alladzi la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, fa ya ibadallah, ittaqullaha haqqa tuqatih, wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Faqala ta'ala fi kitabihil karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah liman kana yarjullaha wal yawmal akhir wa dzakarallaha katsira. Qala an-Nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, "Innama bu'istu li utammima makarimal akhlaq." Sadaqallahul azim wa sadaqa rasuluhun nabiyyul karim, wa nahnu ala dzalika minasy syahidin wasy syakirin, walhamdulillahi rabbil alamin. Bapak Ibu hadirin wal hadirat rahimakumullah. Alhamdulillah, mari sama-sama kita panjatkan rasa syukur kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena pada malam yang berbahagia ini, Allah masih sayang dan cinta kepada kita, sehingga menganugerahkan banyak rahmat dan nikmat yang kita dapat pada malam ini. Nikmat yang paling besar ialah nikmat umur panjang. Mula oda ngo kuli umur panjang, bisa kita roh en? Oda bisa. Mula roh pe kalak si oda nenge umurna, bakan kita laus. Bagi. Rohna mo kai paen mengamuk. Bakan kita laus. Kemudian, nikmat selanjutna yang paling belen mang kita rasakan, nikmat kesehatan, Pak, Bu. Mbue kaum bekta umurna panjang, oda mang ia bisa roh. Kuli kade? Sakit. Oke, ni begina. Kerja sama bagi orang kecil dah. Kerja sama. Kuli sakit. Kena sakit pe oda mang bisa roh paen. Seah ngo ate ki nina. Une mo melalui HP kecek bege nina. Kidah gak rupana mang, tapi mula bagi ngo niat ke, Bu, obah. Ulang menengen rupana. Tapi kari ngo megeken ceramahna. Kemudian, nikmat kesempatan. Mbue mang kaum bekta umurna panjang, sehat wal afiat ia. Tapi oda mang ia bisa roh, kena sibuk. Kena sibuk. Kemudian nikmat keadaan. Mbue kaum bekta, kadang anak kampung en ia. Umurna panjang ngo, sehat wal afiat ia. Lot ngo kesempatenna kita idah, tapi oda mang ia roh. Kuli kade? Keadaanna oda lot. Paksa mencari abone. Kami julu mbue bagi, bongin pe mendodos ia. Nah, ini. Kemudian nikmat hidayah, mbue ngo kaum biakta, umurna panjang, sehat walafiat ia. Lot ngo sempatna kita idah, keadaanna pe cukup ngo. Tapi oda mang ia bisa roh kade kulina, Pu. Oda dapat petunjuk Allah. Wah, ini paling berbahaya. Kalak yang oda dapat petunjuk Allah, kapan pun atena mak tama mendahi si mendena. Jadi kita si roh enda yang enggo kumpul di halaman masjid kita enda, nikmat si lima macam en enggo kita dapat, Pu, enggo kita dapat, Pak. Oda gratis dokken Allah. Oda gratis nikmat si kubereken i, toh ke, nina. Tapi oda mang dibayar, ia gi kune? Oda gratis, oda bayar. Kune ngo, la in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna adzabi lasyadid. Allah Ta'ala. Mula syukuri ke nikmat si kubereken i, akan kutambah tole. Pido ke kin umur ke 30, kutambahi nan menjadi 40, nina. Tuhu bagi? Tuhu apa oda? Oda. Oda tuhu. Umur oda bisa ditambahi, oda bisa dikurangi. Agi kadena ngo si metambah? Keberkahan umur. I ngo perlu, mekade megedang umur mula oda berkah. Kade pe oda gunana i. Kade pe oda guna, kade pe oda gunana. Yang meguna, beli setahun nai ukum umur ten, tapi penuh dengan kade yang si dokken oleh Allah kita dalanken. Pokokna yang diridai Allah mo kita kerajoken si setahun i, bisa memales 50 tahun. I paling meruntung. Daripada umurna enggo soh mi 80, tapi meguna pe oda mi kalak. Ulang soh mi Allah. Nah, paling berbahaya dah. Umurna enggo 80 tahun, ulang soh mi Allah, mi manusia pe oda meguna. Jamin kade meguna i? Oda, oda kita sekel i. En mo kita si hadir en. Mbue ngo kira umurna setahun nai kecen. Enda ilmu falakiah dah. Mula tuhu ia. Mula lot dan tepat kepe begi, oh gitu, cok ustaz bari kaki. Lewat sebulan nai kecak, tapi oda kudok kencor mana. Oda nggo ketoh memang. Cuma mula lot nan sebulan en kalak lebe, obati i mia. Oda lo kita doaken ia cepet lebe, oda. Cuma ketentuan Allah enggo begi menurut pemata-matana kira, menurut pekopiah-kopiahna. Ai, oda doa dah, oda doa. Cuma nahan mula nyata lot teridah begi, pasti tuhu. I mia. Kemudian, selawat beriring salam tak jemu-jemunya kita sampaikan ke pangkuan ruh Rasul pilihan. Beliau adalah putra Abdullah dan buah hati Siti Aminah. Gelarna Baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lot den oda membaca bagi nai? Lot den, menurut perasaanku. Ise oda kecabahanna bagi oda umat Muhammad. Ulangi sekali nai. Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ise pana Muhammad i? Ada pertanyaan terus. Sebelah hadi lebe. Nabi terakhir. Kene no, ise Muhammad? Maka tuju. Asal aku apa lagi kene boleh. Ise Muhammad? Pate tetawa hambing itu toh na. Ne begi, boleh ke matangan ni. Kuso kalak kita ise Muhammad, sip kita i la, mak kita toh menjawab. Kita peringati mang setiap tahun dua kali kelahiranna dan Isra Mi'rajna. Tapi mula kukuso kalak ise Muhammad, ninta sampe. Jadi begi, ya leh. Ise Muhammad? Muhammad utusen Allah, dan Muhammad jungjungen kita. Begi dah. 25 nabi, si 24 i otang jungjungenta. Ise ngo jungjungenta? Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang wajib kita ikut dan kita teladani, baik dari kelahiranna, kehidupanna, dan riwayat-riwayat yang lainna. Damo, bonen kita singkami ratanen. Mulai ia lahir nai soh pada ia nggeluh 3 tahun. Cuma ulang wabegi sambing. Enggo kita dapet kita nahan, ya kita buktiken terus i dalam kehidupenta. Mula mak ngo, dos bak kupu-kupu en. Ia pe begena ku ceramah enda, kupu-kupu i. Kawang ina kita, lompat ia bak i. Begena ni. Balik kita, balik mang ia, amalkenna sirokken ustad i, digena ino. Jadi mula begi ngo, dos bak kupu-kupu. Dos bak kupu-kupu. Kata-kata penghormatan kami tumpangkan pada pembicara yang enggo terdahulu ndai, karena mengingat waktu kita, jam pe enggo jam 10. Kaki enggo jam 10, ada lolo kita. Tengah jam nai kita aku ncerok en. Ya memang ugi enggo kecapai mau, ya. Otang ne dekah su, karena toh ke kurang sehat mungkin, mata kurang sehat, begi mang sora kurang sehat. Mulai malam Kamis nai wari Subulussalam. Wari Kamis pagi Dinas Pertanian, Maulid Nabi mangka i. Kemudian malam Jumat wari adena di Gunung Bakti, Gelombang. Malam Sabtu Pulo Kedep, Jambi Baru. Wari Sabtu pagi Lipat Kajang, ndai ngo Pak Camat i. Pokokna Pak Camat di Gereja Gondia. Pak Camat di Pangkanen. Ndai ia. Terus malam Minggu adena mo aku di kade, sebelah julu mang adena toh. Jadi en bonen dah. Jadi ke mak kene lot istirahat i. Jadi tengah jam pe enggo alhamdulillah i. Namun intina, apabila enggo dapet kita, mak kita amalken, kade gelarna kita? Meruntuh Islam. Enda mo, meruntuh Islam ia. Diamalken mak dibetoh, runtuh Islamna. Tohna, oda amalkenna, runtuh mang Islamna. Jadi mula kita toh bonen, oda mang kita bahan, otomatis Islamta sendiri runtuh. Otang Islam kalak, Islamta sendiri runtuh. Alhamdulillah. Terima kasih banyak kami sampaikan kepada panitia yang bersengaja mengundang aku pa enda, dan begi memang mungkin didukung oleh masyarakat Kampong Bungara yang menyetujui bahwa aku pengisi acarana bonen, lewat kubegeken, sekel aku mengidahi, sekel aku menengeni, tah ise ngo kalak ni, nina. Enda mi ia. Enggo jelas en? So mang kene pekisenan. Sekalian ukum, mula ne undang ke aku na. Enggo ngidah ke? Aku nen mencerok di depan kene, diijini enggo kene ratana? Gecik enda, kepala mukim, camat, polsek, danramil enggo enda mengijinken aku mencerok enda di depan kene enda. Pe kene kaumku ngo ratana, apabila salah cerok aku nahan, mohon kirana bereken ke aku kemaafan. Ise oda maafken, berdosa. Bapak Ibu hadirin wal hadirat rahimakumullah. Nabi Muhammad, wanna gelarna ise ulahna? Ise ulahna gelar wanna? Hah? Yah, gina men lagi. Gelar wanna pada kita toh. Wanna Abdul Muttalib. Wanna Abdul Muttalib. Pada zaman jahiliyah, pada waktu ne kalak menyembah berhala, mencuri, minum-minuman, menawungken manuk, laher anak deberu, dikubur geluh-geluhan, laher anak daholi, dibunuh. Begi mo pada masa ni. Lot mo sada sapo. Oda ia sekel kerajo nas begi. En mo gelarna sapo Abdul Muttalib. Anakna buena 16, Pak. 16 buena anakna, 10 daholi, enem deberu. Kune asa begi buena anakna i? Oda ia sekel bagi kita bagenden. Kita bagenden cukup dua anak lebih baik dok kalak, kepah aloina. Oda sekedar aloina, bahanna terus. Laher sada anak suntik, piga kelangna, waluh gia nina. 8 tahun kelangna, laher sada nai. Waluh mang tole kelangna, tellu kejangum 24 tahun. Tambah 20 tahun, 44 tahun, oda nai sekel meranak. Tellu ma kecah anakna, 44 tahun umurna. Aku bagenden lebih kurang 45 tahun umurku, enggo 10. Ya. Bagi dah. Enda oda, tellu kecah anakna. Lain lah katu. Anak ndai, lot ia, laus ia, lot, laus ia. Lain begi. Enda, oda nge sekel laus, lot ia, lot ia, lot ko sendiri nta. Kaino pengambat-ambaten no. Zaman bagenden memang oda nyata, tapi lebih daripada jahiliyah gelarna i. Lebih daripada jahiliyah. Membunuh anak sendiri belum lahir. Setoh ke, dabuk dah. Enda tetauh mekene hambing. Atau tetauh bapa anakna, aku enggo hangke ku meranak kerek en, nina. Lagi luar kami Islam nai, engkade mo. Kita Islam ajaranna oda begi, wajib mbue anak. Kune asa begi, asa dunia en kita mengisi ratana. Ulang meralo menerus. Tong i gelarna i. Oh mak gia dunia ratana, kampongta en. Bungara, ulang lot selat kai sendi. Meusahaken i ulang lot kai selat. Begi da. Jadi meranak tetodua ngo kecah, putik sada, tading sada nai. Si sada ndai pe engkeweh-engkeweh. Digan madangan kita tambah maju begi. Roh kalak nan isi tanoh kosong den. Kutokor tanoh mi da weh, anak torong lot tuhu. Roh kai isi kampongta ndai. Ise salah, kita Islam. Bagi da be. Satoh ke da, en mo inti Maulid Nabi. Enda mo inti Maulid Nabi. Kemudian bagi mo buena anak Abdul Muttalib daholi 10, cuma sada kecah iberre oleh Allah Nur Muhammad. Ise gelarna? Ise gelarna, Pak? Abdullah. Oh, semangat. Begi mo. Kita toh gelarna i, sejarahna i. Berarti sering kita ikuti. Sering kita engket, sering kita bege. Abdullah mo kecah yang didahi oleh Nur Muhammad. Sehingga milih jodoh mo ia Abdullah en. Pak, kade aku enggo dalu tenandaku. Tendike mak. Dena ya ko tenjehe. Ya, kutengen gia le rupana. Paham? Kula sepangke. Semangat oda. Jadi, mula ia deberu, pakaian deberu mo pake. Begi dabuk da. Mula ia deberu, pakaian deberu mo pake. Mejilbab, bajuna nggedang tangan oda ret. Mesoal mang ia tapi lapisina wak ulis, lapisina wak rok. Enda mo men buaten i. Dokken ise, dokken Nabi. Sada. Oh, mula ia menantunta daholi. Buat kalak mehuli, dok Nabi, ulang gia kalak tuli. Ise pala si tuli? Begen mo gangna sora mik. Tebege sora mik kepah. Ndenoh sapona, dahina poda mesjid. Kak tungkik gelarna en, kak tungkik. Oda men buaten i. Oda men buaten. Ke tungkik lagi ke? Nah, ko tungkik. Setelah pilih kene. Ibu dah. Nah, ulang buat tungkik lagi dah. Mudah-mudahan begina, begi ko mangi, ajan dah nggon inta. Begi bang ko belain ke? Mende ke gelarne. Pilih simehuli na ro Nabi. Kemudian yang kedua, pilih kalak kaya. Pilih kalak kaya, tapi kayane kaya mende, kaya mulia. Loh, pala beginen kaya ora mulia. Loh. Lewat kayana hasil tenangkona. Lewat kayana hasil judina. Lewat kayana hasil penipuna. Lewat kayana hasil perampokna, hasil pebualna. Mbue beginen, makana maidah kene. Sanga pada serijap, ko kalak i alangi mbah be Polres. En hartana ndai, ora harta menjadi. Nah, kita ulang begini, beli cituk. Tapi kade, halalan thayyibah. Imo. Pilih kak kaya, tapi mulia do Nabi. Ulang nonggo janan ino pa dalanna. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Kade kak kenen be? Oh be. Sekel kita agak kumabesanen. Oh, pucuk dicinto ulam tibo. En, kade ino pa tu dalanna. Malot telusuri lalu be dike nai, oh, na hartani. Bagi dah sebelah kita karam. Mudah mak ngo karam kita. Ate. Taidah kenan. Bagi mo mende-mende na kenen katu, masuk neraka nomu. Ya Allah, ya Tuhan. Rugi ate kalak mende-mende masuk neraka. Mudah kat tempang udah aku ia. En mende. Nah, sayang kalak. Nah. Tengen ken jam, Buk, dah, ade ngo jamta. 10.30 kecanan ngo kita. Balik ken kami katu, nan bagas bong nen. Kade ndeka kaya, buat kalak kaya. Pilih kalak kaya do Nabi. Tapi enget i, tengen lebe kekayaan i dike nai. Ulang nahan begi iup-iup. Habis belendam, dapus tah. Gila kebiangan ni. Yang ketellu, Nabi, pilih calon menantumu kalak keturunenna mende. Nah, keturunenna mende. Tengen mang keturunen e, telusuri lebe. Kune kin empungna, kune kin uanna, kune kin rentuana. Kena pepatah mbue mendokken. Bapak enda tengen? Iya. Aku pe kuikut undai sampe susur, ya kutengen. Tapi ngo saya susur, Bapak enda tengen. Kan gila, kalau ceramah begi memang harus ditengen ia. Kune ndai, telusuri lebe keturunen nai. Kune kin uanna. Pepatah ngo piah kita bace, bubungen nai mi papasen. Bubungen nai mi papasen. Jadi mula oda kita mengerti bahasa kampung ni, memang lebe oda ia mengerti bahasa kampung. Makana oda aku bahasa Indonesia. Mang, bahasa Inggris pe bisa nge. Tapi lewat bahasa kampung bo oda mengerti. Cara kami man ke mulut be, bungara. Kami akang, secara si wongin ngo, nina. Oda toh na si wongin de kade. Kune ka bahasa begi pe, piah menulusi. Begi ma kuah ka macam selupana nina. Oda toh na selupa kade. Bahasa kampung ko dia mengerti. Isa, endesa kuain pura. Begi mo. Kule mak mengerti. En mengerti mang kene en? Begi mo. Kawati ko oda mengerti. Bubungen nai mi papasen do kalak tuhu. Kehia. Beginen oda. Mbue oda mi papasen sapo kalak. Tunggapak ngo bage. Baik na selang tuh. Berarti tunggapak mi selang. Oda ne bubungen mi papasen. Tunggapak mi selang. Makana beginen anak oda ne usina orang tuana. Mbue ngo, Bu. Makna pengaji, anakna nokok mengaji. Mbue. Ma mbue agi. Kami julu dah. Makna pengaji, tapi anakna nokok mengaji. Mbue kami julu agi. Kita nden agi? Alhamdulillah. Mula agi pe, biar na agi. Mo. Mbue ngo, bapakna penangko, anakna nokok bedato, begenden. Mo. Mbue dia. Orang ikut naken kali aliran ni. Kena tunggapak mi selang. Oda ne berhubungen mi papasen. Nah, ini. Tinggal kita nai ngo menetel anakta, menjadi kade ia kita bahan. Menjadi kade. Ko menjadi kade ko? Aku, Pak, aku menjadi kade ngo agak kin. Menjadi kade? Ya, bang menjadi kade. Mula menjadi kade keca ia, agak retine ia. Kadang tempat ia jadi ulama, kadang tempat jadi ustad, kadang tempat jadi bandit. Ulang kita wae anakta menjadi kade pe. Yang penting sada tujuan kade kin. Mula dapet ulama. Mula dapet menjadi ulama anakta. Asa dekah sekarang dunia en. Mula oda penenan ulama toke, Bu. Mautul ulama wa mautil alam. Mate keca ulama, tandana mate mang alam. Piga nai ulamata di Singkil? Lot en? Mbue? Oda ne lot. Ulama mbelen enggo habis rata. Tadi ulama kedek-kedek nai ngo. Ate nai, berarti oda ne ndekah bakal hancurna kita Aceh Singkil en. Nah, ulamata mane lot. Kebiaken agi. Oda kebiaken. Sekel kengi bain anak ke ulama kune? Asa ulang kau. Sekel. Labe. Dodo manak oda sekel. Weh. Enggo piga ulahna deng enggo? Tellu. Kemudian yang keempat do Nabi pilih agamana, agama Islam. Ulang gia begenden, kita tengen no anak-anakta, kita tengen no rentua-rentuata, agamana Islam, tapi mbue kalak lalam. Lalam ia, Bu. Napa oda idahna pintu masjid? Lewat-lewat ina sambing pintu masjid. Padahal Nabi diturunken, dilahirken, minaz zulumati ilan nur. Embah kita dari cahaya gelap ke cahaya terang. Mula ita endek-endek pecak lot. Pas lagi pepangan anak ikan. Ceh, agi mbelen kate. Elang habis impanna. Endek keca lot. Ulang endek keca lot dapet dah. Setuhu endek ni dah. Dapet dah. Mo. Islam agama kita. Islam agama kita yang diembah oleh junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. En mo bonen kita peringati kelahirenna. Mula urusan lahirna Nabi Muhammad malam Isnin, 12 Rabiul Awal, tahun gajah, anakta SD enggo norok, Bu. Ajarken guruna bana. Agi kade ngo yang perlu kita buat senda? Mo. Tujuan Allah kade gunana dilahirken Muhammad. En mo kita bahas bonen. Mula mengupas lahirna Muhammad 12 Rabiul Awal tahun gajah 20 April 571 Masehi, enggo ngo rata kita betoh-betohen ni. Mudah-mudah pe bettohna si buntel lagi enggo kete. Si oda bebettoh. Mula kita si oda buntel lagi enggo kita toh. Tau gimana bukan? Nah. Kita ada no. Ama ana Al-Quran dijelasken Allah ndai. Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah. Pada diri Nabi Muhammad idi lot suri toladan yang baik, yang perlu kita contoh dalam kehidupenta. Mula sekel kita diakui oleh Muhammad menjadi umatna, contohlah beliau. Kune asa Nabi Muhammad dikatakan manusia sempurna? Wah, enda. Manusia sempurna. Kade kuline, kuli lot pitu macam kerajokenna dalam geluhna. Sekel kita rokok sipitu i? Sekel apa oda? Bagi megia. Pertama, mula kita manusia wajib mempaat. Mesti kita mempaat. Khairun nas yanfa'un nas. Sebaik-baik manusia bermanfaat bagi manusia. Ulang soh pada manusia, hewan lain, makhluk Allah yang lain perlu kita mempaat bana. Karena yang perlu dimempaatken i kelebihenta. Kade kelebihenta? Oh, aku Ustaz, kadeku nggo oda lot. Piker ngo kecak, piker bangunken mi mesjid en. Piker bangunken mi kaumta, bereken mi kaumta, solusi gelarna, toh ko ge kade. Rajin kecak toh ko mi mesjid ge, murah dah rejeki ninta. Harang pada kalak mendokken bagi. Dako ko dosa dena. Berarti piker pada ne kita bereken mi kaumta. Padahal piker mo selemah-lemahna pengorbanan. Kade? Piker. Tek, wah, habis harapen. Tetunduh no kepe ibu-ibu, no ramina kuakap en. Tetunduh no ia. Aku pate keramina. Kade ndai? Mempaat, Bu. Oh, aku Ustaz, tenaga kecak, tenaga bereken mi mesjid en. Ulang sesiaken tenagata kepada yang oda diredai oleh Allah. Karena dipertanggungjawabken enda. Ha. Pikerta dipertanggungjawabken, tenagata dipertanggungjawabken. Mike bahing ko tenagamu selama ko nggeluh? Pernah manggia membantu masjid? Allah ya Rabbi. Lewa oda dah. Soh pada baren. Ulang soh pada bantuna. Incang-incangina no kalak membantu. Soh pada baren. Mak tumpuken Tuhan ni. Tumpuken Tuhan ndene menangkih si begi i. Otang keningku dah. Bebegien ke ia kemencoi, bebegien ke. Otang keningku. Cuma wala lot begi barang kampung kami ia. Tumpuken Tuhan ni ndene menangkih si mengincangi kalak membangun i. Mo, soh engke kabar. Oh, nina. Lah, senang ate ki. Begi magakku. Mo mempaat. Oh, aku Ustaz, tenagaku orang ngo lemah, nggo begenden ku aku tua. Cuma lot no keadaanku cituk, kunate memulai kubereken, makin lolo na kita. Begi mo asa beak si mendena. Ulang beak, beak bana kecak. Carina nikmat Allah, buatina nikmat Allah, kumpulken, kukuk pesenden, kukuk, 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 kukuk. Kita idah ngo wari kaumta dena meninggal. Tading sapona meribu pintu. Tading sawitna meribu hektar. Mbahna tellu lapis keca kain. Cuba. Ni modal orang kaki kita membangun. Sada miliar danana. Mudah siap. Cuba, mudah siap. Tungkik nama tanggung. Nabi begi: Wahai umatku, mula sekel kene Islam kene sempurna, manusia sempurna kene, mo rajin membantu-membantu pembangunan yang diredai oleh Allah. Ipewen bonen sekel ke menuntungi kita, aku kade dapat dadoh. Cuma kene mega ceku hantuk kene. Enda ngo Pak Camatta, enda, hatana enda. Mula sekel ke aku saus sibuk bege. Ya, begina terus i. Ise sekel? Ise sekel 100 mak, tunjuk tangan, tak kampong en ia. Ada boleh, pelokot. Pelokot. Aku bege na ini. Sengaja kumbah ndai, menuntungi kamen kateku ini. Gila kene. Padahal kene kan dalam aku saja. Kene kampong ke, hem-hem ke sendiri. Weh, hem-hem ke hem-hem. Ate. Ya, ceku dah.